Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin. Ha-yi daɣ ditun ɣ yat temsirt n tyadust. Tasugert tis sat, adlis Tifawin a tamaziɣt. Rad nẓer kra n iluɣma. Aseqsi amezwaru: ad zdiɣ ku taguri d tewlaft-nnes. Rad awen-fkeɣ tiguriwin d tewlafin, kunni ad teẓrem ku taguri, tezdim-tt d tewlaft-nnes. Taguri tamezwarut, tihirit. Tis snat, azlalam. Tis kraḍt, isadden n usikel. Rad nẓer tiwlafin. Tawlaft tamezwarut, tis snat, tis kraḍt. Swingmat. Taguri tamezwarut, tihirit. Manza tihirit? Ayyuz, tihirit. Taguri tis snat, azlalam. Ayyuz, azlalam. Taguri tameggarut, isadden n usikel. Ayyuz, isadden n usikel. Rad nkemmel, niɣ rad nsemd tiguriwin d tewlafin. Taguri yaḍnin: asali, abrid niɣ aɣaras, asaka n imikiln. Tawlaft, tawlaft, tawlaft. Swingmat. Tiwlafin-ad akk neẓra-tent ɣ uselgen n ubrid. Swingmat. Asali. Ayyuz. Asali, ɣilli f a ntteddu, a fell-as nezzigiz iɣ nella ɣ tsukt. Abrid, ayyuz, abrid niɣ aɣaras. Taguri tameggarut, asaka n imikiln. Asaka n imikiln, ɣilli ɣ a ntebbi abrid, ar gis nzegger aɣaras. Ayyuz. Rad nmatti s useqsi wis sin. Ar ittini: ad sniɣ tiwinas s is. Mkelli tessnem, talɣa-yad neẓra-tt ɣ uswuri n tutlayt. Ar aɣ-tawi s useqsi. Rad nẓer tawinst tamezwarut. Tsekkust ɣ tgemmi-nnek. Swingmat. Ma rad nini iɣ as-nsemd is? Swingmat. Tawinst tis snat. Ismun Ziri arras. Swingmat. Ma ra nini? Swingmat. Rad nmatti ad nẓer timrarutin. Tsekkust ɣ tgemmi-nnek. Ma rad nini? Ayyuz. Is tsekkust ɣ tgemmi-nnek? Is tsekkust ɣ tgemmi-nnek? Iqqan-d ad nsers tamatart n useqsi ɣ tgira. Ayyuz. Tawinst tis snat, ismun Ziri arras. Ayyuz. Is ismun Ziri arras? Is ismun Ziri arras? Tigira, tamatart n useqsi. Ad nmatti s useqsi wis kraḍ, ar ittini: ad sniɣ tiwinas s maniɣ. Maniɣ, mkelli nssen, mkelli neẓra, ar aɣ-immal adɣar. Rad nẓer tiwinas. Tella tin isafarn tama n tmezgida. Swingmat ɣ temrarut-nnes. Tawinst tis snat, tella Yamna d tarwa-nnes ɣ ugadaz. Swingmat ɣ temrarut-nnes. Ad nmatti, ad nsker timrarutin. Tawinst tamezwarut. Ma rad nini? Ayyuz nek. Rad nini: Maniɣ tella tin isafarn? Maniɣ tella tin isafarn? Tamatart n useqsi. Iɣ nra tamrarut, rad stt naf ɣ twinst-nneɣ: Tella tin isafarn tama n tmezgida. Ayyuz. Tawinst tis snat. Ad gis nsiggel s useqsi n udɣar. Rad nini: Maniɣ tella Yamna d tarwa-ns? Maniɣ tella Yamna d tarwa-ns? Iɣ nsiggel s tmrarut ɣ twinst-nneɣ, ra nini: Tella Yamna d tarwa-ns ɣ ugadaz. Ɣ ugadaz. Llan ɣ ugadaz. Ayyuz. Rad nmatti s useqsi wis kraḍ niɣ wis kuẓ. Ar ittini: Ad sniɣ tiwinas s managu. Talɣa-ad, inelmaden tinelmadin, ar takka azemz niɣ tizi, managu. Rad nẓer tiwinas-nneɣ. Tawinst tamezwarut: Ɣ tefsut ftan inelmaden s Ifran. Ɣ tefsut ftan inelmaden s Ifran. Tafsut tga yan imir n useggas. S tin ijjign n tuga tbuɣla. Swingmat ɣ tmrarut-ns. Tawinst tis snat. Ass n usamas, tezzizdig Titrit tameṣrit-nnes. Swingmat. Ass n usamas, ma tesker Titrit? Tezzizdig Titrit tameṣrit-nnes. Rad nẓer timrarutin. Rad nẓer timrarutin-nneɣ, ad nsenti s twinst tamezwarut. Ma rad nini? Ad as nsent: Managu. Managu ftan inelmaden s Ifran? Managu ftan inelmaden s Ifran? Ayyuz. Tamrarut-nnes n twinst tis snat. Managu tezzizdig Titrit tameṣrit-nnes? Ad nmatti s useqsi yaḍnin, ar ittini: Ad ẓreɣ, sawleɣ. Ad ẓreɣ, sawleɣ. Ad iniɣ yah niɣ uhu. Ẓrat tiwlafin-ad, ad nẓer iggiten lli llan ɣ tiwlafin-a, nini is cwan, is fulkin, niɣ uhu. Han Titrit. Tawlaft yaḍnin, swingmat ma rad gis nsker. Tawlaft yaḍnin, kra n inelmaden, ma tskaren ɣ ubrid? Ayyuz. Tawlaft yaḍnin, tella gis Titrit ɣ tuẓẓumt n ubrid. Tawlaft tamezwarut, maniɣ tella Titrit? Ayyuz nnem, tella Titrit ɣef usali. Ayyuz, ma rad as nini? Rad nini i tɣawsa-ad tecwa neɣ d uhu? Yah. Rad nini yah. Ẓrat, yah. Ad nmatti s tewlaft tis snat. Ma rad nini? Is icwa mad lli skaren inelmaden? Uhu, uhu. Ayyuz. Ad nmatti s tewlaft tameggarut. Titrit, maniɣ tella? Tella ɣ tuẓẓumt n ubrid. Is icwa mkan, is ifulki mkan? Rad nini uhu. Rad nini uhu. Iqqan-d ad nettili, ad nzzigiz ɣilli s d-iqqan ad gis nzzigiz, ad ur ntturar ɣ tuẓẓumt n ubrid, d ad ur nttebdad ɣ tuẓẓumt n uɣaras. Tanemmirt-nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.